A in b'i Kunxu Niklas. An tzin pukl ki ti' a skal eb' kuywum a yol chonhab'. A tiknek oj ki kuyek juntzonh jakti' yik yechel tz'ib' a ki ti'. Vocales del alfabeto chuj. Paxti' yet' jun tz'ib'lab' a. Awal, milpa. Ak'al, carbón. Ajan, elote. Akan, avispa. Ak'ach, chompipe. Yet' e. Ech, uña. Ek'um, maduro. Es, mentira. Elk'um, ladrón. Ewi, ayer. Yet' tz'ib'lab' i. Itaj, hierba. Icham, viejo. Ich, chile. Ik', aire. Ika, temazcal. Yet' tz'ib'lab' o. Ojlem, tamal. Olsat, ojo. Otz, babosa. Ok, pie. Yet' jun tz'ib'lab' u. Usej, zopilote. Uk', piojo. Uchum, tacuatzín. Ulk'ej, apazote. Uk'ab', plato. Atn juntzonh tik xki kuyek a jun k'u tik.